جی، وش اتکے مڑاداریں گوشداروکاں، دیوان شنگ و تالان انت برمش۔ و برمش ء شاہی تمیں گوشداروکاں شمار جاہ ہر کجا ات وش و آسودگ بات ء زند ء تہ چوڑیں گم گریٹی مگندات ء گل و شادہانی جمبر شمئے سرا ساہیل و ساچان باتنت۔ آمین ثم آمین۔ اے دیوان پہ شما سمبھینتگ جلیل احمد بلوچ ء و گوانکی موجانی سرا مئے توار ء سر کنائینگ ء ذمہ واری گون انت مروچیگیں پینل آپریٹر و مئے تکنیکی کمک کار انجینئر خالد سہیل بلوچ۔ ہمے دابا مئے گوما انجینئرنگ منیجر نصرت اللہ بلوچ انت، مزنیں شنگکاری ء آصف مراد محمد، جی، آصف مراد و آئی ء ہمراہ انت مراد علی مہر و ما گوشاں سراج، سراج الحق، ساکم لال، میر امل بلوچ و محمد الیاس و وسیم اکرم ء ہمراہی ء نگران انجینئر ابرار حسین درازئی انت۔ ہمے دابا سرجمیں پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ مروچی اسلامی ماہ صفر المظفر ء 18، 1444 ہجری و ستمبر ماہ مروچی 15، 2022 ء سال، روچ مروچی پنچ شنبہ ئیگ انت۔ شرپمنداں، چکانی ادب ء واستہ آہانی جنگ انچو پائدگ مند انت، انچو کہ ڈگار ء واستہ آپ۔ اگاں ما پگر بہ کنیں، کمکے بچاریں، اے مات و پت ء دوستی نہ انت کہ گوں چکاں مہر کننت و چکانی جنگ ء نہ مننت و چکانی ردیاں فراموش کناں و چکاناں گیشیں مہر دینت و بلکنا اے مات و پت ء شری نہ انت و مات و پت ء شری ہما انت کہ چکاناں شریں ہیلکاری ء نیمگا بہ برنت۔ و باندا کہ ہمے چک کہ ہراب بیت، گڑا مات و پتا بد گوشیت کہ ایشاں منی شر ہیلکاری نہ کتگ۔ من وا کسان بوتگاں و نیک و بد نزانتگ۔ چک تہنا مات و پتے نہ انت، بلکنا تیوگیں راج ئیگ انت۔ اگاں ہمے چک بوانیت، شریں انسانے جوڑ بیت، گڑا تیوگیں راجا چہ ایشیا نپ و پائدگ رسیت۔ اگاں اللہ مکنت ہراب بہ بیت ہمے چک، گڑا تیوگیں چاگرد ء سرا یک بارے ہم جوڑ بیت و تیوگیں ہند ء مردم چہ اے چک ء سلکاریاں پریشان بنت و اے چک ء بیگواہی ء وداریگ بنت۔ شرپمنداں، ما بچاریں کہ دومی نیمگا ما پگر بہ کنیں، ما بچاریں کہ باز انچیں چک استیں کہ آ سرشا کشیت، آئی ء ذہن ء توکا ہرابی کیتیں، آ دزی، ڈونگی، نشہ و عشق و عاشقی ء توکا ہم کپی۔ باز انچیں لٹکیں عاشق ہم بنتیں کہ آ مہرارا بربادی ء ہما سنگا گوں تول کننت ء آ پیسرا چہ ہمے سوڑگا کننت کہ پلانی ء اگاں گوں من سور نہ کت یا کہ منا نہ زرت ئے، گڑا من پلان ء نشہ کناں و ما وتارا سوچان و برباد کناں۔ و چوناہا گوشنت کہ مہر ہدا انت و پاکیں و پہتہیں مہر چہ مہروان ء دوری ء ترا بے سار و گنوک کنت، بلکنا بے سار و گنوکی ء ہواری ء، بلے وتی برباد کنوک تو وت بئے، چیا کہ مہر ء تہا ترا اے موہ نہ رسیت کہ تو دگہ نیمگے ء دلگوش بدیئے۔ مہروان ء ہیال و ترانگ ترا انچیں وڑے ء پتاہنت و پیچنت کہ تو سرگی ہم نہ بئے۔ و شے مرید ء ما بچاریں کہ اے دگہ مہر کنوکانی کسہاں کہ ما اش بکنیں کہ وتی ہما مہروانانی ہاترا چونیں چونیں قربانی اش داتہ، نا کہ مئیگ و شمئے وڑا چو احمقی اش کتہ۔ بزاں انچیں مردم ہستاں کہ آ اے ڈولیں ہیال داراں کہ پلانی منا نہ رست گڑا ما نشہ کناں۔ و چوناہا شریں پکریں مردم پہ وتی ہما لوگ، چاگرد، ملک، انسانیت ء، ملک و انسانیت ء واستہ دائما شریں پگر دارنت و پگرمند بیتیں۔ آ دائما ہما چیزاں چہ دور تچنت کہ پہ آئیا یا آئیے لوگ و چاگردے مردمانی واستہ تاوان بار بنتیں۔ و پمشکا من وتی پت و مات، برات و گوہار و مستر و کماشاں گوں ہمے دزبندی ء کناں کہ ہدائے دوستی ء ہمے بزاں نزوری و کوتاہی ء کہ مئے دستاں پہ زانت یا ناگہانی بوگا انت، نوں اے کوتاہی یا نزوری ء مارا و شمارا وتی وتارا چہ سندگی انت و دور دیگی انت۔ چوشکہ گونڈیں چکانی دیما سگریٹ کشگ یا دگہ نشائی چیزانی ورگ یا کہ دگہ نشہ کنگ بلاہیں بے عقلی ایت۔ و گوشنت کہ گیشتریں امیت ما ہمے داریں کہ مردم یا مردینے آ لوگ ءِ ارزبند آئی ءَ را، آئی ءِ جہد ءَ بکنت و بیاریتیں، بزاں ناشتہ ءِ حد ءَ تک آ کار بکنتیں۔ بلے چہ نرنڈ و کپ ءَ چہ بہتر ہمیش انت کہ لوگ ءِ مردم سبارگ و شامی ءَ وتی ہما تیلانک بدینت و وتارا تیلانک بدینت، وتارا دیما ببرنت، تا روچے رحمت ءِ دروازگ بلکنا پچ بہ بیتیں۔ و دگہ ناں گڑا ما بچاراں کہ ہمے ذمہ واریاں چہ کہ ما تچیں، گڑا ما سہب ءِ ناشتہی یا ارزبندے ہم آورت کت نہ کنیں۔ و اے دراہیں کار ہما وڑا ممکن بنتیں کہ ما وتی چکانی دلگوشیا گور کنیں و چکانا شریں تربیت دیں و چکانی شریں وڑیا گرودارا کنیں و چکانا وانینگ ءِ نیمگا بریں و چکانی وانگ و زانگ ءِ واستا وتی زراں ہرچ کنیں و وہدا ہرچ کنیں، پرچہ کہ اے مئیگ و شمئے سرا فرض انت کہ ما وتی چکانا شریں تعلیم بدییں و چکانی باندات و عاقبتا من روژنا بکنیں۔ و اگاں ما اے ڈولیں روژنا پگریں ہیالاں گوں بندوک بیں، یقیناً مئے چاگرد پلگار بیت، صاف بیت و چہ نزوریاں چہ بالکل دور بیت۔ بلے مرے دور و باریگاں ما گندیں کہ انچیں چک استاں کہ آہانی زبانا بدیں ردیں گپ دراہگا ہاں۔ آ کہ استیں شیطانی کنگا ہاں۔ آ زاہ و بد و زکتانی توکا کپتگ انت و آہانی زاہ و بد و زکت و ہندگے شدت و شرارتیاں چہ مجال نہ انت کہ دومی مردم یا برات بہ بیت یا گوہار بہ بیت یا تروزتک بہ بیت یا ناکوزتک بہ بیت یا چاگرد ءِ کجام سیاد و سیاہلے بہ بیت یا کہ چاگردی ردا ہمسائگ و ہمراہے بہ بیت کہ آئی ءِ چکارا مکن بکن، گڑا پت ءِ زبان انچو چو کارچا تیز بیت و مات ءِ زبان انچو چو زہما تیز بیت کہ آ مردم ءِ گوما بلکنا نارزائی اختیار کننت۔ و اے جوانیں رنگے نہ انت اور باید اش انت کہ ما وتی چکاناں، انچو کہ من پیسرا گوشتگ ات کہ چکانی جنگا ما انچو بگندیں، انچو مئے واستا نپ و پائدگ مند انت، انچو کہ یک ڈگارے تو شومے، یک ڈگارے ءِ واستا یا ڈگارے مینگ ءِ واسطہ کہ ما ہمینچو پگر کنیں، گڑا مات و پت ءِ ہم سرا اے المی ءُ ہژدری اِنت کہ وتی چک ءَ ہر ہما خرابی ءَ، ہر ہما ردی ءَ بگیپتیں گوں، دانکہ آ دیما آ بدیں و ردیں کردگارانی توکا مکپیتیں و چاگرد ءَ را وتی پہک و پلگار بکنتیں۔ اے بابت ءَ ما وتی مرچی بنگپ و سرحال ایر کتا و ما لوٹیں کہ شما ہم اے بابت ءَ گپ و تران بکنے۔ پہ گپ و تران کنگ ءِ ہاترا شما مئے ٹیلیفون نمبر 0852414370 ءِ سرا گوں ما جڑت کت کنے۔ بلے دیوان ءِ بندات ءَ یک پسند و لوٹے مئے گلیں گوشداروکے ءَ کتگ، مجیب نادل ءَ۔ آئی ءِ پسند و لوٹ ءَ پٹ و لوٹ کنیں، اگاں مارا اے دست نہ کپت، بلے سنگتانی سنگتی ءَ اگاں ہستیں، گڑا ما آئی ءَ پیلہ و سرجم کنیں یا کہ چارزہ و جالار زرپشانیں، عارف ءِ چادر، من زاناں کجام ایں، بلے بزاں ہمیشی۔ جی، السلام علیکم، کئے جڑتگے گوں ما؟ وعلیکم السلام، انور بلوچ چیزوں کا گپ ءَ۔ انور، تو ما گوں تو ظاہر اوں۔ ظاہر مبو۔ چی ظاہر مبی؟ اما فلم رات گئی، بات گئی۔ رات گئی، بات گئی، بلے اے حرابیں، شپ شتا، گپ شتا، شپا شما شیطانی کنے، روچا پدا تو شما معافی لوٹے۔ شما چی گپا بیال بکن، چش اے کن؟ دانشور انچو گشتہ لازم اِنت کہ چیزے ہست۔ ہاں، ہاں، گندے نا۔ مرچی ما انور جان، گپ جنگا ایں، چاگردی ردا ہما چکانی تربیت ءِ، ہما چکانی ردوم دیگ ءِ واسطہ، او چکانی ذہن ءِ بنائینگ ءِ، ذہن سازی ءِ واسطہ مارا کجام وڑیں ہیلا و ہنر کنگی کہ مئے چک باندات ءِ عاقبت ءَ آ یک شریں، یک نوٹیبلیں شخصے بہ بی، یک شریں و پراہیں شاہگانیں ذہنے ءِ واہند کہ چک پل اَنت، چوش مہ بیت کہ آ گیمراں و آہانی گیمرگ ءِ سبب من و تو ایں، من و تو پت ایں، من و تو چاگرد ءِ بہر ایں و منی و تئی سبب ءَ چہ کہ استیں، منی تئی چک کہ استیں، ہما سلگت و سلکاریانی آماچ بوگا ہاں کہ آئی ءِ سما منا ترا نیست اِنت۔ در حقیقت ءَ من و تو آئی ءِ ظاہری صورت ءَ دوست ایں، بلے در حقیقت ءَ آئی ءِ بنکی ازلی دژمن ایں۔ کہ اے ڈول مئے چک کہ استیں آئی ءِ کہ ردان کاں مزن بوان بی گڑا آ ہرابی و سلگت و سلکاریانی نیمگا دور جنان کنت، گام جنان کنت گڑا آ ہراب بی۔ پدا بلوچ ءَ گوشتا، رندے اٹڑے کارا نئیتیں۔ بالکل، وجہ تئی آ کہ اے سرحال، اے مارگش ءِ توکا ما ایشی توکا یک بلائیں، یعنی چکانی واسطہ، مات پت واسطہ یک بلائیں ہدایتے۔ جی۔ پرچا کہ چک اولا کہ بیت مات پت خوشیں۔ چک وقتی کہ ردوم و چا مات پت پرورشیا چی ردان کاں، اول و خدا آئی رودینی، بلے مسئلہ چی کہ آئی شپانکیں مات پت کاں۔ چا ردان کاں، چا مات پت ردوم وجہ، چا مات پت پرورشی وجہ، چا رودی تو مزن بی۔ بلے۔ کجا ردوم کا، کجا طریقہ کا، کجا، یعنی درست چا مات پت وجہ با شریں، یک طریقے کا تو بچک ءِ۔ قول ہمے مردم گوشا، یک پنجابی است، گوشی شمے چک، بلوچ چک درست سل آں۔ یک پنجابی ءَ تو گوشت کہ بلوچ چک درست سل آں۔ چیا ما سلیں؟ وجہ چیا سلیں؟ سلیں مئے وجہ ہمیدائیں کہ آہانی چک یک، یعنی ترتیب، یک اخلاقی، یک اگر اونی تو یک مرد، دو مردم سلام علیکم، وہ چک پیشتر ہمیں سمجھ جاتی۔ جی، بالکل، راست۔ آئیا سلام علیکم کا۔ میں چک کا دیرا ہما کو بی، مسترینے بی، یا ہمسروی بی، یہ چمے مات پتانی پرورش وجہ، یہ چک یعنی خراب بی۔ بالکل۔ دومی اے ماحول وجہ، تو قدیر جان، ماحول وجہ کہ چکا چارا کسی کا دے برو ہرچی کنے بکا، اے چا مات پتے ہما نالاچی اچی، اے چک خراب برباد بھی، نشئی بھی۔ بلاندا مات پتا نہ، چا مات پتے، نہ، مات پتے۔ جی، جی۔ مات پت نہ لوٹیت کہ منی چک برباد بہ بی، بلے اے چھٹے دیگ، اے یلہ کنگ، اے آئی ء را موہ موقع دیگ، اے ہمے سبب انت کہ آ چک کسے ہرابی ء نیمگا روتیں، آئی ء را جست کنگ نہ بی، آئی ء را کنٹرولنگ نہ بیتیں۔ وہدے کہ ما پول کے سر نیائیں، گڑا ما مانگیشیں۔ Planning, organizing, leading and controlling کہ نہ بیتیں مئے توکا، ما نزاناں کہ مئے ہدف کجائیں۔ ما گڑا ہمے پدا مانگیشیں، مات پت نہ لوٹی کہ منی چک برباد بہ بی۔ خیر، مئے گوں مات پتانی ذمہ واری ہمیش انت کہ وتی چکے لاپے والینگے ہاترا یا چکانی لاپے والینگے ہاترا وتی تچ و تاگ ہم بکاں و بلکنا آئی ء را وانگ و زانگ نیمگا ہم ببارتیں، دانکہ آ چاگرد تہا، ہما سوسائٹی تہا، ہما ماحول توکا آ یک ہنچیں مردمے بہ بی کہ آئی نام و توار دور در بروتیں۔ سلامت بات ئے، وشدل بات ئے، باز وشیں گپ جت۔ اچھا، کمو سلام دے گوشم، فرمائش تو مرچی پک کہ ما دیر وتی فرمائش ما اشتکتا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جی، جہد کنیں کہ پرے بھی، اگر پر نہ بود گڑا معذرت۔ جی، بگوش، بدے سلام۔ سلامت بات ئے۔ جی، جی۔ اللہ سلامت بکن۔ جی، شما ہم گوں شما ہوریا۔ او، کٹ کت۔ سلام تو نہ داتاں، بلے تئی سلام، من سلامانی انتظار آتیں۔ سنگتانی سنگتیا نیستیں۔ کجا وستیں؟ یکی شما گوشیں ندر کنیں، گڑا پدا میسجانی نیمگا کائیں۔ جی، دلگوشا گوں نبیل قادرے اے جوانیں و زیبداریں پربند ء بکنے، اے ندر انت شمے کلانی ناما و پدا کائیں گوں شما ہوار بیں۔ جی، باز وشیں زیبداریں پربندی ء تو ما کائیں شمے کلوہانی نیمگا کہ بنداتی کلوہ مئے دیما ایر انت، گوستگیں روچ ئیگ انت، شاری بلوچ تربتی ء و سلام دیگ انت، وعلیکم السلام۔ گوشیں کہ چون ئے ریڈیو ء درپشناکیں استال۔ اے شمے وتی شری انت و وتی پراہ و شایگانی انت کہ مارا درپشوکیں استال گوشی، چونا استال و درپشناک بیتیں و نئے کہ مئے وڑا چو آزمانی دنز و موجاں گوں ہندیم بہ بیت و گند و مگند بہ بیت۔ بلے پدا ہم شما مارا یات کتگ گوں اے لبزاں، شمئے لک منتوار گوں ساڑاہی لبزاں۔ دیمترا مارا گوشئے کہ سلامت بات ئے، پہ گل و شاد بات ئے۔ امروز گرم گوات تئی دیما ملگات۔ آمین۔ شمئے دیما ہم ملگات۔ نیک دعائیانی شمئے گوں دل ء جہلانکی ء منتواراں۔ شہری زندگی ء آسراتی و سہولت موجود انت۔ کلگی زند آسراتی اودا نیست انت۔ پدا ہمے، چی انت، ہمے شہراں کایاں و وتی ہمک روچیگیں زندمان ء دیما براں۔ اے یک گوستگیں روچے پروگرامے ء کلوہ ات کہ منی دیما ایر انت۔ مریم گورکوپی ء کلوہے گوستگیں روچ ئیگ انت کہ آئی ء راہی کتا رومن ء توکا انت۔ بزاں انگریزی لبزاں گوں MARYAM، بزاں مریم۔ مریم گوشگا انت کہ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ پلیں برات گوشگا انت، گوں دل ء جہلانکا منتوار کہ شما مارا اے لائق سمجھت و مارا وتی لالا و پلیں برات گوشے۔ شما ہم مئے پلیں گوارانی گونگ ء زانگ بے۔ جی، گوشیں کہ مدام شاد و آباد بات ئے و مراگش باز وشیں و سلام ء سر بکاں درستیں مہروانیں گوشداروکاں۔ تئی سلام درستیں مہروانیں گوشداروکاں سر بوتاں گوانکی موجانی سرا۔ مجیب بلیدہی ء گوشی کہ منی برات فراز مومن ء شوکت ء عدنان، عدیلہ، زرنوشت ء دلا چے سلام برسیتیں۔ جی، تئی سلام شت و سر بوتاں۔ مہروانیں گوشداروک مجیب، نہ، ماہ جبین یا مجین یا کہ ماہ جبین، ماہ جبین، ماہ جبین، غالباً ماہ جبین، بلے ماہ جبی لکھتا، ماہ جبی لکھتا۔ تئی لک منتوار۔ بلیدہ مئے بانکیں سنگینیں گوہار چا بسول کنٹ، نہ بسول کہنا، بسول کہنا چی شفیق حسین، سلامت باتے، گوشگائیں قدیر واحد، دیمترا گوشگائیں کہ اوشام ہمیشی گوشن کہ بار بارا نک ہشک بہ بیتیں او ہنار ہمائی ء گوشاں کہ سیرا نہ رسگ انت۔ سلامت بات ئے۔ بالکل ہمیشی راستیں پسہ تو داتگ ء گوستگیں روچے ء جستے ات۔ بخشی کولوائی مئے گوما ہمراہداری کنگ ء انت و سلام ء چہ پد گوشیں کہ قدیر جان چون ئے تو؟ تئی پروگرام باز وش انت۔ شمئے لک منتوار، شما مارا دوست دار ئے، گوش دار ئے، کائے گوما ہمراہداری کن ئے۔ ء گوں دل ء سلامت بات ئے تو گوشگ ئے۔ ہمے دابا مئے گوما ہمراہداری کنت ئے، مہروانیں براتے لکھتا، کئے لکھتا، عابدہ لکھتا چہ کجا؟ اوت آباد۔ گوشگا انت کہ مراگش باز وش انت و ماشاءاللہ مرچی میسج ہوار کن ئے و منی میسج ء بوان گوں۔ سلامت بات ئے۔ ہمیشی عابدہ تئی میسج ما ہوار کتا، دیوان ء جلوہ جوڑ بوت۔ مارا یات کنگا انت، گوشی پیچ بدے زلپاں، اچھا، پیچ بدے زلپاں وتی آں گردنا چو تاب مدے۔ پیچ بدے زلپاں وتیگاں گردنا چو تاب مدے، تنگاں من بے کساسا پٹکے آپ بدے۔ من ترا گپے نگوشتا، منی کمیسا چاک مدے، رزق و روزی رب پاکیگیں، منا تو لاپ مدے۔ و داشتگیں جندے کپوتاں وت مشوریں بال مدے، و مشوریں بال مدے، بزاں ہن شور مدے۔ آہناں بال مدے۔ داشتگیں جندے کپوتاں وت مشوریں و بال مدے و زندگاں من گردگایاں، منا قبر ء توکا بار مدے و ٹائر تئی گواتا چہ پراں، اسٹرینگا چال مدے، من عمر دوستن تئی آں، تو کسارا حال مدے۔ جی ہو، تو درستان حال دا، بلے پدا تو گوشی کسارا حال مدے۔ باز جوانیں شعریت تو عمر دوست کلکوری، تئی لک منتوار کہ تو مئے دائمی گلیں گوشداروکے ء و دائما مارا سنجیدیں گلیں گوشداروکے ء و مارا ہورت ہورت بارگ بارگ ء گوشدار ئے و مئے نزوریاں، مئے جہلی و برزیاں شریں وڑیا کچ و کیاس کن ئے۔ شمئے گوں دل ء جہلانکی ء منتوار ایں۔ ہمے دابا مارا یات کنگ ء گوشیں کہ مرچی حالا، اچھا، مرچی قدیر جان مرچی سرحالا دوکہ ء سرا بکن۔ تھینک یو۔ انچو لکھتا پدا۔ تھینک یو لکھتا۔ شکریہ۔ نام نیستا۔ جی، مارا یات کنگا ایں گوشیں کہ من سلام علیکم۔ منی برات حال کن، تو چون ئے؟ تئی برات ء حال بالکل وش انت۔ تو ہوا شبیر ء چہ بلیدہ، بلے ہوا من ترا یک گپے گوشگ لوٹاں۔ آ گپ زانے چی انت؟ تو آ ایش انت کہ تو سلام ء جندارا نبشتہ کتگ رد۔ بگوش چونیا تو رد نبشتہ کتگ؟ آئی توکا دو لبز بلکنا کم ایں، یکے الپ ایں، دومی لام ایں۔ السلام، السلام، بزاں السلام وانگ بیتیں و لکھگ بیتیں و سلام وانگ بیتیں۔ ای کہ تو لکھتا، ہاں، ہاں، پدا تو دیم داتا۔ ہوا شبیر، پروگرام گوش دارگ ئے، ماشاءاللہ کشتا گوں تئی وشیں آواز ء، ترا منی آواز دوست بی منی گوہار، تئی لک منتوار دوست دارگ گوش دارگ ئے و پروگرام سرحال باز وشیں و سلام بے رسی منی گوہار شاری گل تربتی ء ندا گل و منی آخری میسج ء نوان ئے۔ سلامت بات ئے۔ منی لوٹ عوض نور ء گانا، منی لالا تو گون ئے گوں بالی گراباں۔ اچھا، بالی گراب ء سوتے ہستیں؟ عوض نور ء توارا اے وڑیں گشندہ ہستیں؟ منی نزان گوشی عوض نور خالد گوشی نیستیں، گڑا ما پہلے لوٹیں۔ مئے دگہ سنگینیں گوہارے، بلوچ فرزندے، بلکنا سنگینیں گوہار فاطمہ بالگدری سلام دیگا انت، کیارا دراہیں گوشداروکاں، ایشی انصاف کتا درستانا سلام دیگے۔ شما درست گڑا زانے چے گوشے، یا پجے گوشے وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام بوتا آہانی نیمگا چے۔ او تو دردانگ و ماہگل بالگتی ریارا ہم سلام داتا گوں۔ تئی سلام شتو گوانکی موجانی سرا سر بوتا۔ بانک بانڑی سلام گوشگائیں، منی شرتریں جارچین قدیر واحد۔ بیسٹ تو کتا ما ایرا بلوچی ترینت و جارچین قدیر واحد چون ئے تو جوڑ وش ئے؟ اے تئی وتی شری انت، تئی وتی نیکی انت، تئی وتی دلپاکی انت، تئی وتی مخلصی انت، تئی وتی حیال انت کہ تو منا شرترین جارچین گوشتا۔ تو ایشی کہ وشیانی منگیران بہ بات ئے و شات بات ئے، گل بات ئے، سلام پہ ہمایاں منا مدام کہ سلام دیاں۔ ہست بات ئے مہروان۔ جی، شما ہم ہست بات ئے مہروان۔ جی، مہروان باز وشیں گپے۔ مہروان کیارا گوشاں؟ مہروان چون گوشگ بی؟ مہرانکی مہر کجا روت و کجا سر بیت، کجا حاصر بیت؟ ایشی ء بلکنا حد و حبیل نیست ایں۔ ایشی شہر سک دور ایں۔ بلے مہر بکن، مہر بزور، مہر حق انت و تچک انت و مہر کنگی انت۔ جی ہو۔ دگہ مئے گلیں گوشداروکے سلام دیگ ءَ انت، وعلیکم السلام، گوشیں کہ چون ئے تو؟ من ندا گل کوچو کلانچ ءَ چہ مرچی مئے گوں ہمراہداری کنگ ءَ، دیوان ءَ دوست دارگ گوشدارگ و ماشاءاللہ کنگ ءَ گوں دل ءِ جہلانکی ءَ منت وار۔ تو گپڑے سلام داتا وتی برات و وتی گوہارانا۔ ہمے دابا کاہج دا نزانگاں، KAHIJDA۔ نو من نزاناں اے خدیجہ بی غالباً زاناں، بلے اسپیلانی توکا ردی استیں۔ منی ہمراہ انت کسانکیں شریف کلانچی، او چون ئے؟ دیوان باز وشیں و سلام ٹو آل۔ درستانہ سلام داتا، انصاف کتا۔ ہمے دابا مئے گوما ہمراہداری کنگا انت نثار میجر جتوئی۔ گوشی کہ انچوش کہ وہد گوزان بیت، انسان ءِ حیال و مارشت مٹ بوان بنت۔ انسان ءَ شر ءَ چہ شرتریں شوہاز ءَ در کپیت و شریں انسان ءِ شوہاز ءَ در کپیت۔ پہ وتا آسودگیں زندے ءِ شوہاز ءَ سرگردان بیت و ہمے دروشم ءَ ما و شما ہوں یک چاگردے ءِ تہا وہد گوازینگا ایں۔ لک سلام درستاں، مئے لوٹ واہگ مسلم ہمل ءِ توار ءَ۔ جی، یک پیغامے تو لکھتا، خاص کر پرسنل ءَ، آئی ءَ را ما ہوار نہ کنیں، بلے اے تئی حیال انت، چوش نہ انت کہ تو گوشتا۔ تو زی چیا نیاتکگ ئے کہ من غمانی ساہگ ءَ نشتگ اوں، غم بہا کناں، زی ہم اتکگ ئے او چون نیاتکگ ئے؟ جی، شمئے کلانی گوں دل ءِ جہلانک ءَ منت واراں۔ ہمے دابا، نوکیں دابا چی اتکگا؟ اخلاق نظر رند تمپا چی اتکا؟ سلام دیگاں، دیوان ءَ دوست دارگ گوشدارگا انت، تو گوشی کہ چکاں دوست بدار اور دپا دوست مدار۔ اور چک ءِ شری ہرابی ءِ ذمہ داری مات ءِ دستا ایں، پت ءِ دستا ایں۔ اے وڑ مہ بیت کہ چک چہ شمئے وجہ چہ ہرابی بیت۔ راست گوشتا، ہوران گل چہ جمک ءَ چہ دیوان ءَ دوست دارگا ایں و گپڑے سلام وتی گلیں دزگوہاراں دیگا ایں، خاص کر آر گل دشتی ءَ را۔ نصیبہ کلانچی سلام دیگا انت و دیوان ءَ دوست دارگا انت۔ منی نام ءَ لکھتا، دیما جانے پرے کتا، گوشیں کہ تو ماشاءاللہ دیوان سک باز وش کنے و سلام سجہیں گوشداروکاناں۔ جی، تئی سلام شت و گوانکی موجانی سرا سر بوتاں۔ تئی توار گار بوت ناکو جان۔ تئی جاوان ءَ چہ مراگش ءَ دوست دارگ گوشدارگ ءَ لک منت وار۔ تئی ناکو گوشگ ءَ کہ من نوں گپایاں، تو چیا چوش کنے؟ شوکت حسن بلیدئی اتکا، گوشی کہ جی گل، ثنا گل، کہدا رحم کریم ءَ را او پذیر کریم ءَ را، رحیم امراض پوج ءَ را گپڑے سلام شما راہی کتا۔ ہمے دابا جی، مارا چہ پنجگور چہ دور بونستان دازی پنجگور ءَ چہ، بونستان دازی پنجگور ءَ چہ نصیر احمد، شاہداب و قدیر واحد او کہیں دگہ قدیر واحد صاحب لکھتا او رشیدہ ہوت آبادی ءَ را او حنیف کہیں قریش ءَ را او سلام بدے، پروگرام باز ڈولدار ایں، شمئے لک منت وار۔ چے حال انت پنجگور ءِ؟ یقیناً پنجگور ہم وشیں ڈولدار ایں۔ جی، پلگونگیں برات گوشگ ءَ ایں، قدیر جان دائمی سلامت بات ئے۔ گنج بخش جمال، تئی پیغام ءَ کم کہ رندترا وانیں، اے دمان ءَ رویں یک شوکیں پربندے نیمگا۔ شوکیں پربند شمئے نزاں، شمئے حیالاں کئے بہ بیت۔ مرچی گیس کنے کہ خالد کجام پربند ءَ کاری و شمئے گوشانی ندر کاں، یقیناً پربند درہا وشاں، گڑا شمئے گوشانی ندر انت اے ٹریک۔ یقیناً یک گس بکنے کئی آواز بیتیں شمئے کلاں۔ منی دلاں نبیلی آواز و نہ بیتیں، شاہجان ءِ بیتیں، مسلم ءِ بیتیں، نورخان ءِ بیتیں، نورل ءِ بیتیں، کئی بیتیں، شما بگوشے۔ ما باریں یکے توکا دور دیں، یکے مارکیٹ ءَ من دور دیں۔ ما گوشی نورخانی ایں، باریں چون بی۔ ما یقیناً نزان مردنی کہ ما آواز وش نہ کت شیشگ ءَ آوادیں، گڑا عارف بلوچ ءِ جوانیں پربند شمئے گوشانی ندر ایں۔ یقیناً ودار یک انچیں چیزے کہ مردم ءَ را دائم ءَ ودار انگو پرینیت۔ مردم انتظاریگ بی، وداریگ بی، آئی ءِ انتظار ءَ کنگ ءَ بیت کہ آ کدی بئیت ایں او منی انتظار ءِ سر بپروشیت و منی انتظار ءِ جند بپروشیت، تج بپروشیت و ما آئی ءَ را بگنداں گوں آئی ءَ ہور و تور بباں۔ جی ہو، مئے و شمئے چاگرد ءَ دگہ یک سلیں ہوپے ہم اے مان انت کہ چو ما گندیں کہ بازیں مات و پتے وتی ہما چکاناں حب و واہگ ءَ ارزشت نہ دینت و آہانی باندات ءِ راہ ءَ گیشیننت کہ منی چک چوشینے بیت، عالمے بیت یا ڈاکٹرے بیت یا انجینئرے بیت یا دگہ چیزے بیت، بلے باز کم اے چیز ءَ ہیال ءَ گور کننت کہ مئے چک ءِ شوق و حب و واہگ کجام نیمگا انت۔ اے مزنیں ردی یے، پرچا کہ آ راہ ءَ یا آ کشک ءَ کہ مردم پہ حب و واہگ نہ روت، ہچبر سر نہ بیتیں۔ بلے بزاں مات و پت آئی ءَ نیک و بد ءِ سوج ءَ الم بدینت و ہما کشک ءِ راہ ءَ رہادگ بہ کنت کہ آئی ءَ را ہما نیمگ ءَ روگ لوٹیت ایں۔ آ وتی وس ءَ چک و پد مہ بنت ایں، بلکن آ وتی چک ءَ را کمک بدینت ایں و ہما جوانیں نیمگ ءَ کہ چک ءَ را واہگ انت، چک ءِ واہشت انت، چک ءِ لوٹ گزر انت و پرچا کہ چک اگاں ہما نیمگ ءَ لیٹینگ بوت کہ آئی ءِ واہگ انت، گڑا آ پہ مراداں سر بیت انت۔ دعا انت کہ اللہ پاک مارا ہما راہ ءَ روگ ءِ توفیق ءَ بدنت کہ مئے و شمئے اے جہان و آ جہان ءِ خیر بہ بیت انت۔ ما اے چکانی بابت ءَ کسانیں گپ جتاں۔ امید انت کہ شما پوہ سرپد بوت ئے۔ پل گونگیں برات گوشگ ءَ انت، کئے گوشگ ءَ انت؟ قدیر جان دائمی سلامت بات ئے۔ گنج بخش جمال چہ پلیں کلانچ ءَ چہ پر مہریں سلام راہی کنگ ءَ انت۔ لال دیدار، انور ہیرونکی، نثار میجر، نسیمہ سبزل، نصیرہ اللہ بخش و ندا گل کلانچی، جے گل، سکندر بلوچ، اقرا بلوچ، رشیدہ ہوت آبادی، فائزہ ناز ءِ نام ءَ تئی سلام شت و سر بوتنت۔ ہمے دابا گوں ما ہمراہداری کنیں، گوشیں کہ منی برات تو سلام بلک راد ءِ باریں چونیں؟ ٹھیک دیم دیاں ترا۔ کئے گوشگ ءَ انت؟ ہوا شبیر گوشگ ءَ انت۔ نثار میجر جتوئی گوشگ ءَ انت، سلام و ہما ڈولیں، ہما وڑ بوتا۔ خالد، اے زمانگ ءِ مردم چوش کناں؟ گوشے سلام بلک باریں دیم دے چونیں؟ سلام چون بی؟ الف لام سین و لام الف میم۔ اے بوت السلام۔ وادم کٹتا نثار میجر جتوئی گوشے کہ آ کار، آ چیز کہ تاوان دیانت آہانی سرا محلہ بگر، آ ترا تاوان دیانتیں۔ مجیب نادل تئی لک منت وار۔ بسول سنٹور ماڑا ہا چی جاوید جان الہی شمئے ہم لک منت وار۔ وہد بوتا ہلاس، لوٹیں اجازت۔ اللہ ءِ گنج رحمتانی ساہگا بہ بات ئے۔